Ba Bili Farau, ira Bapak Kepala Desa, fabanuasa fefu gönai, Guru Maragara, fefu Naroro Ketataroga, Mada Batangga, ba fefu ira sibaya, tua, iwa ba paoniwa ma'undangan si tohare ba nahia ba omuso dödö ma'ökhöra. Sumindro ndra'aga mewakili undangan. Mai gotua börö ya'aga ge mau ba Museum Pusaka Nias. Ba mewakili göi undangan. Dania, na so wehedema si lö na fagöna, ba tenga fehede da'ö, ibahannya fehede nama Pristin Tuha. Bahkan tenga gini ba museum. Mewakili museum, kamu rumah mistoli. Nama Pristin. Nama nofu-nofu dödömi, ya'aga moroi ba museum. Sebelumnya, ba ato ndra'aga zi fao. Ba, börö me so lala halöŵö, bolo dödö ba pamaerama. Ba, satu ada Pastor Yohanes, tobai möi maka. Simane ira dafe. So zoroi raya, so zoroi ya'o, moroi ba hinö moroi raya. Jadi, hewa'ae moroi ba mustoli ndra'aga ba moroi ba hinö moroi raya ba mama, dan sudah ba mengolana. Dotuhu do manu-manu kuah mewakili undangan. Sioföna buku baraiwege ya'akhö nibaha ama irana. Bolo dödöu, ama irama, na lö na tohare fa'agoda. Moroi ba Gunung Sitoli. Ma'e moroi ba Gunung Sitoli, moteu sabölö-bölö göi. Ba lö na lala, efahö, boya gidome na maha. Ada dania ma'andrö ba'ebua dödöu, imama, böi wa, abaha, datölö zi möi daöfa. Padahal ya'ami ita 55 töra moroi ba museum. Ma'andrö wa'ebua dödö bahö. Aefa hö mewakili undangan. Ya'ita maka si fao si so ga maka, faduhu dödögu wa ya'ita fefu fao ita ba wa'ohahau dödö ba wa'omuso dödö. Hana? Börö me iŵa'ö ama irama tola alua halöŵö monoda Warni. Fao fa'omuso dödö. Fao ba banua so zoroi moroi ba kabupaten tanö bö'ö tohare da maka. Hadia börö? Börö me moadu. Na tenga mea fowatö ba fawisa si lö na moadu, lö na da tohare ya afönu me balia ba maka. Tanda wa omuso dödö, owuawua dödöda, ohahau dödöda, maigi-maigi ma'edö, ira iŵa, ira sibaya, ira talifusö, ira fulitö, ira sibaya si lö famatete fefu. Lö na marono lima o'e luar biasa. Hadia hö, börö me somuso tödö, tenga börö we'a, tenga börö wamadöli, öda ana amba jumlah kemakan. Luar biasa. Dan tepuk tangan untuk kita semua. Luar biasa nia, na möi ndra'aga ba, dan ba banua bö'ö. Na so acara si ana, pokoknya tak cuma apa madöli. Ana, apa madöli itu? Luar biasa, omuso dödöda maka ilama mau sambua contoh si luar biasa. Ya'aga tawiwa ma'undangan, sambua contoh lahiri sama tawiwa. Jadi, omuso ita, omuso dödöda bahö. Kedua, untuk marerek dan kepada sekian tidak mau, Warni ba Ferdi. Simane kita nia ke lima ama ina ma ina Ferdi ya. Lau mai na sagono. Na di sana kan ada belum demi cuma na ada lagi mama kami ya mai sekian sagono tak ada. Lebih mana kan nia ira rumah Warni ba Ferdi. Nama fofanö fona bate mai sana lalato. Lurus mana? Lö. Mama tödö. Sobi, sobi we, aege, aege, aege ita. Ma, sobi kamu tödö. Mai sanörö owo ba nasi. Batura. Na adölö nasi na lö na mubade, aba aege ita. Kamu bade, ba, moa, kamu tödö. Hadia dabalo ba hö, ira mama. Mönö ita ba gereja, ba ma tabaso, me ahöndrö mea nowo ra Simon, toma Yesu. Me so Yesu ba gurahara. Na lö na itörö dödöra Yesu, la'ila ba so Yesu da'ö, ba aombö dödöra. Tapi me so Yesu, Lowalangida, ifatida ba Gurahara, ba nowora, Mai irugi ae ma'anö ae nowora asi. Ba nowora lö na ahöndrö. Lö na ahöndrö börö me so Lowalangi Yesu Keriso si fao ba nowora. Ba na so Lowalangi Yesu Keriso so ba nowora, ba so ba omasi. Börö andrö he, due ba omasi. Ba na so ba omasi, so ba ebolo dödö faoma za'osana. Andre dania na so ba tipisa, so ba alao behede zi alawe khö zi matua, so zi manö ba alao behede zi matua khö zi alawe, ma so dama tö si lö na fagöna, na lö na fa'ebolo dödö, na lö na fa'omasi mamae, na lö na fa'omasi, ada zalua fa'udusa, ba tobali fa'aboto ba nabati. Edohania, ta'urebai, tafahaga ita ketuaya. Ma'aduga-dugo'ö mbanua hörö. Böi so zolohe raya, ba so zolohe löu. Edohania, no sara dödömi. Lakhömi sebua ba hasara dödö ba nabati. Andrö he duho niwa'ö khömi lö tagu mena inagu. Ba ya'aga matö ya'ita ba museu, Ibaga ma'erama, ba he gono ma, ba he ibaga niwa dania. Lö na so muso-muso dödömi khöma. Ba si tobali, dania di khöma pasti. Si tobali, ila-ila, mataga-taga, ba ya ita si fai ba museu. Ba, lalu khöra gane ba, Mistoni, lawa, ya, kata kasi to ya. Pada waktu sudah di mana tahu apa dalam. Ba, ada banyak ke, ra, di mana mau kamu sebenarnya atau ke, ra, ke dari pusat. Semua. Kalau itu nih, bahasa Sunda, Pak, kita bersama. Makanya, ba si mane kita nöbögö. Ba, untuk mengenai acara, wah, haida syarat ke dana bermi mewakili pemiwa. Na so gö fefu na bawa na pemiwa makurana, sampai tanda ba omasi, ba boso dödö, ba tola atau hukuman bane. Jadi, gini tuh. Ba gasa-gasa danöna awöri, ba doka-doka banua ira ama ira ina khusus udaha, ba ira balu tafefu. Na so bede bisa na fagöna, satu tujuan, ba tu hari pertama kami, untuk demi kema, ba fuli wai tafefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Mana? Foto bersama dulu sekitar 1 menit ya, yang lain ya. Ya. Membaga-baga wacana moroi ba Museum Pusaka Nias. Luar biasa. Oke. Terima kasih. Tiada balasan bagi kami, bapak-bapak, ibu-ibu dari Museum Pusaka Nias. Baik, Bapak Ibu, kalau ada juga yang menyerahkan bentuk kado atau cenderamata lainnya untuk di